কুনটার খবর নাই। আল্লাহ, আল্লাহ, আল্লাহ কইয়া যে শেষ অইয়া যাইতে আর কি। এই, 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 এই কইয়া নাই। ইলা নায়। প্রেমর সহিত, প্রেমর সহিত। ইটা খানকার মাতটা বেলেগ জজবা উঠলি। কিন্তু ভাই, আল্লাহর নাম, একজন মানুষর নাম অইলো গিয়া আব্দুল্লাহ বা আব্দুল মন্নান। তারে যদি সো আপনে আব্দুল কান্নান কও, আইবো নি? আব্দুল জব্বার কইলে আইবো নি? হে মনো করবো, "ও জব্বার আরো কিগু", মন্নানে জবাব দিতো নায়। আল্লাহরে আল্লাহ কইয়া ডাকো, আল্লাহরে আল্লাহ কইয়া জাগা দেও, আল্লাহরে আল্লাহ হিসেবে মানো, তো আল্লাহরে পাইবায়। আর আল্লাহরে আল্লাহ হিসাবে মানো না, রাখো না, অইতো নায়। আল্লায় না কররা। আউক্কা আমরা সারায় মিলিয়া সামান্য সময় 2 মিনিটর কারণে মোবাইল তো আইসলাম, অন্যতা মাতিতাম করি। আমিও পারমিশন দিমু, কিন্তু এবো না, এবো আমি পারমিশন দিয়ার না। পিয়ারা হাজিরিন, আমরা সারা একদিন তো ই দুনিয়াত থাকতাম নায়, অলা নায়? সব মরা লাগবো না নি? মরিয়া যাইতাম খানো? দুজখো না বেহেস্তো? অউ যেটা অবস্থার আমরার চলাফিরা, মোবাইল লইয়া, মোবাইল ধরিয়া ওয়াজো গেলাম আর হ্যান্ডেল অগু লইয়া খালি কুল্লুর, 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 কুল্লুর। নমাজো কুনুদিন হুনছইন নি কুনু মানষে বেড়া লাগিয়া কইছে বুলে, "বা আর ইনু টেনশন লইতাম খালি, আমার মোবাইলো তো আছে, এক মোবাইলো চাইলে তো সারা কোরআন কেতাব থইতো পারবো।" আল্লাহুম্মা ইন্না নাস্তাইনুকাত বেড়া লাগছে, তে আর অনু টিপা মারি, আলহামদুলিল্লাহ, আমার মুখ ওখান খাটিয়া আর মোবাইলো হুনি হুনি নমাজ পড়িলে অইবো নি? অইবো নি? মোবাইল নিতেও পারতো নায় ইনু। নিলে বন্ধ থাকবো। কবরো যাওয়ার বাদে সারায় মাটি উটি দিয়া থইয়া আইবা তো, "মিনহা খালাকনাকুম।" ফরিস্তা অকলে আইয়া কইবা, "কও চাইন রে বা আল্লাহর বন্দা", আরবিতে কইবা, "তুমার আল্লাহ কে, রব কে?" যদি কয়, "ইয়ে অইছে, বাড়িত মোবাইলো রইছে, তে অগু আনিলাইবা, আমার আর নাই", মানবা নি ফরিস্তা অকলে? নেওয়াও তো নাই, নিতেও পারতো নায়। তে কিতা লাগি মজলিসো বইয়া ই হ্যান্ডেল কুতা ধরো? যদি কবরো নিতায় পারতায় নায়, নমাজোও ব্যবহার করতায় পারতায় নায়, তে আল্লাহর দেওয়া যে সিম, অউ যে সিনা কইন, সিনা, সিনা না ইখান সিম। আর অউ আল্লাহর দেওয়া যে মাথা, মেমুরি, ইগু মেমুরি। যা পড়াশুনা, যত আলিম উলামা, যত মাস্টার, ইঞ্জিনিয়ার, যত মানুষ আছইন, মোবাইলো ডাউনলোড দি পড়ইন, না ব্রেন আর অউ সিনার মধ্যে দিয়া পড়ইন? যত হাফিজ সাব অকল আছইন, 30 পারা কোরআন, অনো ডাউনলোড দেওয়া নায় নি? না কুনুখানো হুনছো বুলে ঢাকার হাফিজ সাবে আপনার মোবাইল লইয়া আইছইন, যদি বেড়া লাগইন, আলহামদুলিল্লাহ, মোবাইল অকল টিপা মারবা, নমাজ অইবো নি? তা অইলে আমরা যাইন যতটাও পড়ছি, যে পড়ার দ্বারা আল্লাহ পাইতাম, দেখা গেল ইটা অনো জমা আছে। খানো আছে? অউখান সিম, ইখান সিনা নায়, সিনা তো আমরা মায়ালি ভাষায়, অউখান এক সিম, ইখান নিয়ত, ইখান দিল। অউ সিম আর অউ যে মেমুরি, ই সিম আর মেমুরির টাওয়ার কইতাম নি, টাওয়ার? আল্লাহর নবীজির মদিনার জমিনো, মদিনার গুম্বুদে খাজরা, কও সুবহানাল্লাহ। কসম খোদার, আমরার মোবাইলর টাওয়ার আছে না নি? মুমিন অকলর অউ সিম ইখানর টাওয়ার আছে, আর অউ মেমুরির, অউ মাথার টাওয়ার আছে। ই টাওয়ার মদিনা, গুম্বুদে খাজরাত। অনো খালি লড়া দিমু যেমনে, আল্লাহুম্মা সাল্লি আলা সাইয়্যিদিনা মাওলানা মুহাম্মদ ওয়া আলা আলি সাইয়্যিদিনা মাওলানা মুহাম্মদ। খালি লড়া দিলাম, পেটর খেতে আঞ্জন মাঞ্জন দিলাম, যত জাত পড়াশুনা অউ আরম্ভ করার বাদে পেটেও লড়ে, পিঠেও লড়ে, মুখেও লড়ে, ইল্লাল্লাহ করউক্কা, জিকির করউক্কা, তিলাওয়াত করউক্কা, নমাজ পড়উক্কা, আত্তাহিয়াতু পড়উক্কা, সুবহানাকা পড়উক্কা, তাশাহুদ পড়উক্কা, যাও পড়াশুনা আল্লাহ জিকির করবা, শরীরে মুখে হরকত করে না নি, লড়ে না নি? ইল্লাল্লাহুর চাবি দিয়া যেমনে লা প্লাসও লাগানো, অখান এক প্লাস মনো করিও। ধরিও টুটো, শয়তান অগুরে ধরলায়, তার ওয়াসওয়াসারে ধরিয়া, ইলাহা কইয়া অগুরে ফালাইয়া, ইটা মারি, আছাড় মারি, আর এক আল্লাহরে জাগা দিবায় মাত্র 12 বারতা রাইত হুতিতে সময়। কয়বার? 12য় এক দর্জন অয় না নি? অউ আইজ থাকি পরীক্ষা করি লইও, মাত্র 10-12 বারতা আপনে জিকির করি হুতিয়া দেখিও, আপনে জনুন পাগল অইযিবায়গি। যেলা কিতা মিছাল দিতাম, হুরুতারে মিঠা খাওয়াইলে যেলা হুরুতারে বাদে সামাল দেওয়া যায় না, বিশ্বাস করউক্কা, একবার তা টেস্ট করি লইবা। সাতটা দিনে এক হাপ্তা অয় না নি? 7 দিনে হাপ্তা অয় না নি? ও ভাই, আমি গুনাগারে কইয়া যাইয়ার, আমি বড় নাফরমান। পরীক্ষা লাগে, বেশ যাইতো না, 1-2 মিনিট সময় যাইবো। কয় মিনিট? সারা দিন যেছাতা করো, সারা রাইত করো, হুতিতে সময় মোবাইলটা হরাইয়া থইয়া, মোবাইল চালু রাখিয়া নায়, বুলে বা মোবাইল, হুজাইর গুনাগার হওয়া আলী আহমদ অগে কইয়া গেছে, দুইটা মিনিট কইছে, দেখি চাইন, অউ 12 বারতা আল্লাহর নামখান লইয়া দুরূদ শরীফ, আস্তাগফিরুল্লাহ পড়িয়া, কুলহু আল্লাহ, ইন্না তো নাই, ইতা তো আর আছে। ও জিকিরটা পড়িয়া আপনারা হুতি রইও আল্লাহর নামে। এখান হাপ্তা করিও আর এর বাদে আমারে গাইলাইও আর নাই দোয়া দিও। দেখবায় দোয়াও দেওয়া লাগবো। ওলা মজা লাগবো, ওলা মজা লাগবো। আল্লায় তান রবর কসম খাইয়া কইন, আমার যে বন্দা যত বড় গুনাগার অউক, হুতিতে সময় যদি সো আমার সব থাকি আফজলু জিকরে কওলু লা ইলাহা ইল্লাল্লাহ, এই জিকির, আর জিকির অকলর মাঝে, আমি কইয়ার না, নবীজির হাদিস, সব থাকি বড় জিকির অইলো গি লা ইলাহা ইল্লাল্লাহর জিকির। ইনকিলাবের অস্ত্র মুদের লা ইলাহা ইল্লাল্লাহ। ফরিস্তা অকলর শব্দ অগু আমরা ভোটর সময় ব্যবহার করি, হুজুর অকল আইলে ব্যবহার করি, বিভিন্ন টাইমে ব্যবহার করি না নি? ইলেকশনো কেউরর নমাজ নাই, ইনকিলাব জিন্দাবাদ, জিতিল রে জিতিল, অমুক জিতিল, মাশাআল্লাহ, বালা কথা। কিন্তু ই শব্দটা ফরিস্তা অকলর, কও সুবহানাল্লাহ। ফরিস্তা অকলে আল্লাহর আরশে আজিমো, আল্লাহর বেডরুম যেনু, আল্লাহর রেস্ট হাউস যেনু, আল্লাহর সিংহাসন যেনু। তবে ই বেডরুম দি আপনারা আবার ফতোয়া উঠাইবা না বুলে, তে আল্লাহর যখন বেডরুম, তে মনে হয় মাঝে মাঝে ঘুমায়, মনে হয় রেস্ট লয়। আল্লাহ হনু থাকইন আরশে আজিম। ও আল্লাহর আরশে আজিমর ফরিস্তা যে আটজন বা নয়জন, ইখতিলাফ আছে, মোটামুটি ফরিস্তা অকল, এরা তকবির দেইন ও টাইমে, যে টাইমে বন্দা রাইত কিছু সংখ্যক সময় ঘুমাইয়া উঠিয়া আল্লাহওয়ালা বড়ি বায় প্রেমর বড়ি, বড়ি বায় সকল মানষে বড়ি বাইন খালে আরো বিলে। আল্লাহর পাগল অকলে বড়ি বাইন রাইত হউ টাইমে, হউ টাইমে, হউ টাইমে, বুঝছইন নি? কিছু বাইয়াইন্তে না বুঝিয়াউ প্লাস্টিকর অগু লইয়া কুল্লুর বুল্লুর যে কিছু গান বাজনা অতা দেখইন। ও অগুতা থইয়া আর আল্লাহজির নামর কুলহু আল্লাহ, আলহামদুলিল্লাহ, সুবহানাল্লাহ, আল্লাহু আকবার, আর 11 বারতা লা ইলাহা ইল্লাল্লাহর জিকির করিয়া যদি হুতে, আল্লায় ওলা বালা পাইয়া, আল্লায় আসিয়া আর কইন যারে, হুজাইর গুনাগার আমার কুত্তা অগে কইয়া গেছিল, আমরা তো সব আল্লাহর গেছে কুকুর থাকি আরো বত্তর, কও আমিন। বেজার অইও না। হজরতে আবু হানিফা সাব আমরার মজহবর ইমাম নাইন, কত বড় ইমাম। তাইন দোয়াত কইতরা, শেখ সাদিয়ে কইতরা, আল্লাহ, কুকুর থাকি আরো বত্তর। এর অর্থ বুঝছইন নি? আল্লাহ, কুকুরর হিসাব লওয়া অইতো নায়, আমরার তো হিসাব লওয়া অইবো। আল্লায় কিতা কইবা জানো নি? দেখরায় নি আমার অগুন্তর আমারে ডাকা, কুকুরর লগে মিলাইছইন, ওলা ছুটো অইছইন। হাদিস শরীফর পরিভাষা আপনারার সামনে কইলাম, মান তাওয়াজা লিল্লাহি রাফাহুল্লাহ। আল্লাহর কারণে যত ছুটো অইমু, আমার আখলাক করি আল্লায় অত বড় বানাইবা। কউক্কা সুবহানাল্লাহ। ও কইবায়, হাসার লগর হুজুর, ও এক গুরু যাইতে কি বালা লাগের না। আঞ্জন মাঞ্জন নাই, যাও, যাও গিয়া, ইনু আর এই যে হিতা বিকিত নায়। ডালির মজা মুরো, আল্লাহ মাথাত নাই তো কিও নু এরা খোঁজা একজন বিকি। দেও জিকির করো, লা ইলাহা, লা ইলাহা। ও যদি ধৈর্য সহকারে বও, তে বিনোদন অইবো, আঞ্জন মাঞ্জন অইবো, সারা অইবো। তবে আল্লাহ, আল্লাহর রসুলর তরিকা মতো আমি করি, আর অখনাইন্তরে খাটিয়া কইলে, আউসা হুজুরর ওয়াজও নাই, হাদিসও নাই, কুরআন নাই, আর অখনাইন দিলাইলে আর কিছু এক গুরু মানষে, কিছু সংখ্যক মানষর কথা অইলো কি, দুর এইন তো কুনু বয়ানও করইন না। বও ধৈর্য ধরি, ধৈর্য ধরি বও, ইনশাআল্লাহ হকলতা পাইবায়। ভাই অকল, আমরা তো মরার বাদে আল্লাহর গেছে বেহেস্তো যাইতাম না নি? हमें जन्नत चाहिए। हमें जन्नत चाहिए। जन्नत पाने के लिए सिर्फ एक ही व्यवस्था, एक रास्ता। কয়টা রাস্তা? আল্লাহ পাইবার লাগি, জন্নত পাইবার লাগি এক ব্যবস্থা, আর জাহান্নাম পাইবার লাগি নানান ধরনর শ শ, হাজার হাজার রাস্তার ব্যবস্থা আছে। মাত বুঝাইতাম পারছি নি? ও আল্লাহ পাইবার লাগি আমি যে আমলটা কইলাম, 2 মিনিট সময়, রাত্রে হুতিতে সময় দয়া করি অগুতা 10-12 বারতা পড়িলেইও আল্লায় কইবা, "ও বন্দা, যখন আমারে ডাকিয়া তুন ঘুমাইতরে মোবাইল উবাইল থইয়া, আমি তোর লাগি এনাফ, আমিউ যথেষ্ট, আমি আর তোরে বাদ পথে যাইতে দিতাম নায়।" ইরি ইরি বিন্নাস, তিরি তিরি গাছ, বাড়ি বিন্নাস, 24 আর ছাড়িয়া দিলাম ডাউক, চলি ফিরি খাউক, যেবায় মনে কয় অবায় যাউক, তোরে শয়তানে আর ওয়াসওয়াসা, কুল আউযু বিরাব্বিন নাস, ইরি ইরি বিন্নাস। ও ওখানোর আগাগুড়ি নেটো আয়না করি, কিছু আলিম অকলেও আপনার সমালোচনা কররা। ও ভাই, আল্লায় কোরআন খান মানুষ পরিবেশও দিছইন। আল্লায়ও মানুষরে গরু দিয়া, বইস দি, ছাগল দি, হায়ওয়ান দি কোরআন বুঝাইছইন নি না? না, আল্লায় কইতরা কিছু মানুষ আছইন, চাইর পাই জন্তু থাকি আরো বত্তর, গরু বইস থাকি আরো বত্তর। কারণ গরু বইসে কান আছে, চউখ আছে, তারারও কান আছে, চউখ আছে, কিন্তু তারা বুঝে না। গরু বইসে বুঝইন না, হায়ওয়ানে কয় না, তুমরা তো বা বুঝো। ইতা আল্লায় বিভিন্ন মিছাল দিছইন। অউ আমি অখান কই যে ইরি ইরি বিন্নাস এগে আল্লাযী ইউওয়াসউইসু ফি সুদুরিন নাস। ইকে ওয়াসওয়াসা মানষর দিলর ডালে। আল্লায় কইতরা আমি যথেষ্ট। ওয়া কানা হাক্কান আলাইনা নাসরুল মুমিনিন। আমারে যেইন স্মরণ করি ঘুমাইবায়, আমি তুমার জিম্মা লইলিলাম, তুমারে শয়তানে আর কুন্তা করতো পারতো নায়। কও চাইন, আল্লাহ তাআলায় যার জিম্মা লইবা, এর আর কুনু টেনশন আছে নি? আউক্কা, আল্লায় কইতরা, जन्नत में जाने के लिए, अल्लाह पाने के लिए और जन्नत खरीद करने के लिए और कन्फर्म और ओके और रिजर्वेशन टिकट होने के लिए सिर्फ एक रास्ता, एक व्यवस्था, इहदिना सिरातल मुस्तकीम। ইহদিনাস সিরাতাল মুস্তাকিম নসিব অইতে গেলে রাইত কিছু সংখ্যক সময় মোবাইল খাটাইয়া নায়, আল্লাজিরে স্মরণ করি ঘুমাই যাও, আল্লায় তৌফিক দিবা। আল্লাহ, যখন আমরা খুজিছি না, আমরা মাঙ্গিছি না, আপনে ইচ্ছা করি, মায়া করি, ইমান জেসে নিয়ামত, ইসলাম জেসে দৌলত, আর নবীজির উম্মত বানাইছো রেবা আল্লাহ, আমরারে বেপথ লওয়াইও না, শয়তানর পথ লওয়াইও না, আপনে আল্লাজির কুলো রাখিও, কউক্কা আল্লাহুম্মা আমিন। অউ অখন আর ওয়াজ বাইপাসও যাইবোগি। আর মেইন রোডও শেষ, অত বিল আঞ্জন মাঞ্জন দিলাইছি তো। বাজারও বেটায় আঞ্জন মাঞ্জন দিয়া, গান বাজনা, সাপর খেলা দেখাইয়া আর লাস্টে অউ অত বড় ব্যাগ এগুত হুরু হুরু মলম আনে, 2 মিনিটর ভিতরে 5 টেকা, 5 টেকা, 5 টেকা কইয়া সারা ব্যাগ খালি। ঠিক না বেঠিক? এর আগে 1-2 ঘন্টা আর তিতি তিতি অতা তার কয়। কয় না নি বাজারও কিতা কিতি? মানুষ জমাইবার লাগি মাইকুক বাজায় না নি? গান গাইবো, সাপ দেখাইবো, খেলা দেখাইবো, হে? একদিন এগে দেখি বেলাইট হারাইছে বাজারও, আমি নিজে দেখছি। বেলাইট এখান হারাইছে, অলা চিবাইছে। আমি কইছি, "ও মাই দন গো, ইগু মরি যিত না কিতা?" আর বাদে ওগে ওতা করে, ওতা করে না নি? আর খালি হিঙ্গি বার অয়। হিঙ্গি, হিঙ্গি মাছ। জিতা লড়ের স্কুলো। কইছি, "দুয়াই আল্লাহ রে, ইগু কিতা রে?" বেলাইট খাইছে আমার সামনে স্কুলো। আমি ওবায় যাওয়াত আসলাম। মাতাইছে, "কারে, ইনু কিতা?" বলে, "ইনু জাদুকুর এগু আইছে।" গেছি। গিয়া দেখি রে মাই বেলেট চিবার আর বাদে খালি ওলা উকি দেয় আর হিঙ্গি বার অইন আর পড়ইন। অউ কতটা হিঙ্গি বার অই গেছে। যাই হোক, ইতা শয়তানি আমল। ফামান আমানা বিত তাগুত ওয়া কাফারা বিল্লাহ, ইতার বায় ইও দিবা না। আমারে একদিন গণক এগে পাইছে এখানো, গণক এগে। গণক চিনইন নি? আমরা বাড়িত বাক্কা দূরই। যাই হোক, আমি পাইছি। কইলা, "ইনু কিতা?" বলে, "ইনু বেটায় আত চাইয়া ভাইগ্য ইগ্য তা কয়।" গেছি, আমি থুড়া গেছি। কইলাম, "বা তুমি?" বলে, "জি অয়।" ইগি আমারে দেখিও মনে মনে তার ঠুট কিছু কাঁপি গেছে। কইলাম, "না, কাঁপিও না, আমি বাক্কা দূরই যাইতাম।" পয়লা "লা হাওলা" পড়িছি মনে মনে। কইলাম, ইটা তো পারে না। "কও চাইন না বা, আমার রাস্তাত কুনু অঘটন আছে নি?" আগে করে কিলা কিতা বলে চাইছে। চাইয়া কইছে, "ইস, আপনার শনি আর শনি, মঙ্গল নাইউ আপনার। আর আপনে যাইতা ইবাদি নিও।" বউত তাকি তাকি তার তারা চাইয়া কইন, তার গেছে ইটা তো এক বই আছে। তার গেছে যে কিছু মিলি যায়, কিছু মিলে না। একটা ইমান আরাইলেই। আইয়া কইবা, "এই বেটি, আইজ আর যাইতাম না কাজির বাজার।" বলে, "কেনে?" বলে, "কেনে মারাইরে নি? তোর ঠাকুররে বাজারও পাইলাম, ইগে চাইয়া কইছে আইজ সারা শনি।" বিশ্বাস করইন না নি? অউ চাইয়া কর। বাদে কইলাম, "আচ্ছা।" অউ ডাইনাত না বাউয়াত আছিল, কইলাম, "অউ আতখান চকো চাইন।" বলে, "না, অই গেছে।" বলে, "না, চাও রে বা, চাও, অউ তো কিছু কাঁপের না কিতা।" অলা কইছি আমি। চাইছে। অউ কইলাম, "দেখো চাইন, কুনতা ইখানো?" বলে, "না, ইখানো তো সারা বালা।" কইছে। কইতেউ দাস করি তারে, আস্তা করি তাবড়া এগু মারছি আমি, মায়া করি। কইলো, "তাবড়া মারলা?" মানষে কইলা বলে, "কেনে?" "ইয়াতো কইলে সারা শনি। আর ইয়াতো যে তোরে তাবড়া মারতাম, ইখান দেখছস না নি? তুমি তো সারা দেখো। অখানো লেখা নাই নি যে তোরে তাবড়া, ইখান দেখলে না?" তা কইছি, "অখান আটা, দোকান আটা।" অউ জাগা জাটাইছে, মানষর লগে আসলা বাদে গেছে গিয়া। ভাই অকল, বুজুর্গ অকল, ইতাবায় ইমান আনবা না। আপনারা জানইন নি? গণকে গনিয়া, আর গণকে গনিয়া জিব্রাইলরে কই দিছে, "আনতা জিব্রিল।" কও, নাউযুবিল্লাহ। আল্লায় পাঠাইছলা একবার, কইছইন, আল্লায় কইছইন, "আমি ইতা ইলিম দিছি।" অউ জিব্রাইলে মানষর রূপ ধরি আইয়া কইলা, "ও বা, তুমি তো বউত বড় বলে গণক আরবর।" বলে, "জি অয়।" বলে, "দেই কও চাইন, অখন আল্লার ফিরিস্তা সব থাকি বড় যেইন নবীজির গেছে আইন, দেখি কও চাইন কানো তাইন।" আইন আর জিব্রাইল কও। খালি চউখ মুজিয়া উঠিয়া ধরিয়াউ কইছে, "আনতা জিব্রিল।" বাদে জিব্রিল গায়েব, যাও, আর নাই। মানষর রূপ ধরিয়া আইছইন। তো আল্লায় দিছইন, দিয়া কইছইন, "ইতা শয়তানি আমল, আমি শয়তানরে অনেক জিনিস দিছি।" হে দেখে যেটা আমরা দেখি না। আমরা ইন থাকি লড়তে লড়তে হে হাজার মাইল যাইবো গিয়া। বুঝছইন নি কথা? ইটা কুরআনর ঘটনা। ইতার পিছনে পড়বা না। আমরা পীর নবীর উম্মত, পীরাকি কিতা জানইন নি? বাউয়াদি পানি খাইতাম না, উবাইয়া পানি খাইতাম না, মিছা মাততাম না, নমাজ ছাড়তাম না, সুদ খাইতাম না, বেইমানি ধুকা দিতাম না, মিথ্যা মামলাত কাউরে ফাঁসাইতাম না। মিথ্যা মামলাত ফাঁসাইতাম না, মিছা সাক্ষী দিতাম না। অউ অইলো গি পীরাকি। আর নমাজ পড়িয়া কপাল ঘা, আর সামান্য সুযোগ পাইয়া, "অয়, অয়, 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 ইগে অলা করবো, ও তুমি কিতা বুঝলায়?" দোকানো চা খাইতরায়, আর একজনর সমালোচনা চলের। কর, "ইগু বউত বড় ফান্দি, মাতিয়া লাভ নাই, খবিছ ইগু।" আর একজনে কর, "তুমি খালি কল্লাটা অলা ঝারা মারছো, চাচাজিরে খুশ করতায় করি।" হুনো, "وأعانهم على ظلمهم فليس مني ولست منه وليس بوارد علي الحوض"। একজন মানষে একজন মানষরে জুলুম করলো, অন্যায় করের, চুরর মার, চুরর মাউগর বড় গলা। এর বাদে আবার তার শক্তি আছে, দু হোটেলো বইয়া কর, "তান খবর আছে, তাইন যেতা কররা, অলা করমু, হলা করমু।" কান্দাত তান বন্ধু বনো, আর বন্ধুয়ে কইতরা, "অয়, অয়, আপনার ইয়ো ঠিক আছে, আপনার পদক্ষেপ লওয়া ঠিক আছে।" ও ভাই, তোমার আর নমাজ রোজা কবুল অইতো নায়। একজন গরিব মানষরে, একজন ন্যায় নীতিত থাকরা মানষরে, জুলুম যারে কওয়া যায়, জুলুম করিও না, আর জালিমর পক্ষত যাইও না। যদি যাও, লস কিতা অইবো? সারা জিন্দেগির এবাদত বন্দেগি বেকার যাইবো। এ শবে বরাত, শবে কদরও মাফ অইতো নায়, ইদও মাফ অইতো নায়। অন্যায় যদি মিথ্যা মামলা দেও, মিথ্যা কেস দেও, মিথ্যা সাক্ষী দেও, কারণ যত সময় অউ মানষর গেছে গিয়া মাফ চাইছো না। অউ মানষে যদি মাফ দেয়, এর আগে, যদি মরি যাও, তে আল্লায়ও মাফ দিবা। যদি কেউররে দিলাইছো ইলা, ই মানষর গেছে মাফ চাইলাও। মাত আমার অনু শেষ, এখন বাইপাসও ওয়াজ যাইতো। এর আগে আপনারারে একটা কইমু, আপনারা খালি আমিন কইও। মদিনার গুম্বুজে খাজরার টাওয়ার কইছিলাম না নি? আমার ভাই অকল, বুজুর্গ অকল, আমার আশিকে এলাহি ভাই ভারতর জমিন থাকি আমার পক্ষত বউত দোয়া কররা, বউত বিজ্ঞ এক আলিম, মুফাসসির, মুফতিও। কেরালার এক কোম্পানিত, আপনারা দেখইন জানি নেটো। তাইনও কইন, "রে বা, আমারে দোয়া করো না, কুন্তা পাঠাও না।" আমার জাহির ভাই ফাস আলির যে নাতর দিন, ইনশাআল্লাহ দোয়া করি, আইজও দোয়া করমু। অত মানুষ লইয়া আল্লায় কইতরা যেনু। আপনারা তো আমার দোয়া হুনা জরুরি নায়, আল্লায় তো হুনরা। ফাস আলির জাহির ভাই বড় আফসোস কররা। আয় আল্লাহ, যত মানষে ভারতর জমিন থাকি দোয়ার লাগি কইন, সারার লাগি ইমানর নূর দি মনওয়ার করো, কউক্কা আল্লাহুম্মা আমিন। খাস করি আমার আশিক ভাইর আহলো আয়ালরে, আমার জাহির ভাইর, ফাস আলির, আয় আল্লাহ, আলে আওলাদ লাগি ইমানর নূর দি মনওয়ার করো। ইপার হিপারে যত মানষে তোমার গুনাগার আলী আহমদ লাগি দোয়া করইন, মায়া করইন, সারার জমিয়ে মুর্দেগানরে এবং জিন্দারে আপনে আল্লায় মায়া করিও, ইমানর নূর দি মনওয়ার করিও, কউক্কা আল্লাহুম্মা আমিন। ভাই অকল, বুজুর্গ অকল, আমার আফতাব ভাইরে দোয়া করো। অউ যে গাড়ি চালাইন, আপনারা বইলে ডরাই যিবা। কাইল তো আর আমি মনে মনে কলমা, এমনে হামেশা কলিমা পড়িয়া উঠি, তানেও কই, গাড়িত উঠতে কলমা পড়িলিতায়, বাইকো উঠতে কলমা পড়িও। কুন সময় কিতা হাল অইবো, কলমা নসিব অইবো নি কি না নি? কিন্তু মার দোয়া আছে, আমার আফতাব ভাই অলা মার যতন করইন। বাপ নাই, আমারও বাপ নাই, মা আছইন, তানও বাপ নাই, মা আছইন, খুব খেদমত করইন, খুব খেদমত করইন। আল্লাহ তাবারক ওয়া তাআলায় তানে পাক্কা নমাজর জিন্দেগি এনায়ত করো, কউক্কা আল্লাহুম্মা আমিন। আর আল্লায় তানে বাইচ্চাইন দিয়া মালামাল করো, কউক্কা আল্লাহুম্মা আমিন। তান মারে আল্লায় সেহত তন্দুরুস্ত করউক্কা, যেহেতু আমারে লইয়া আমার করণীয় আছে, আমি আল্লাহর গেছে রাইত কই। আয় আল্লাহ, আমরা যতর মা অকল আছইন, সারারে হায়াতে তৈবা দান করিয়া, মা অকলর আর বাপ অকলর যারা আছইন, আয় আল্লাহ, খেদমত করার তৌফিক আতা ফরমাও, কউক্কা আল্লাহুম্মা আমিন। اس پار میں ایسا تو ادھر کیسا لگے گا۔ মদিনা মক্কা যাইতে সময় মাঝখানো একটা নদী পড়ে, আমরা জানি নি? আরব সাগর এগু আছে নি? অগুর বাদে হগালাত নানি মক্কা মদিনা, আর আমরা অউ সাইডে অপারও নায় নি? অউ অপারর কবিয়ে কইতরা, اس پار میں ایسا تو ادھر کیسا لگے گا۔ থুড়া আপনারার চাইয়ার আলসি দিতা, আলসি যাওয়াইতাম বিনোদন দিয়া, তাও এশকে আল্লাহ, এশকে রসুল দিয়া দিয়ার, কুনু দুনিয়ার হাসি ঠাট্টার লাগি কইয়ার না, ঠিক আছে নি? اس پار میں ایسا تو ادھر کیسا لگے گا، میں نذر کروں جان و جگر کیسا لگے گا۔ ইয়া আল্লাহ, ছাগলি যদি নিজ গ্রামও বইয়া আল্লাহ আল্লাহর রসুলর নাম লইতে অত মজা লাগে, اس پار میں ایسا, ইপারও যদি ইলা, اُس پار میں کیسا لگے گا, তাইলে হিনু যাওয়ার বাদে আর না জানু কুন মজা লাগবো, ঠিক না বেঠিক? میں نظر کرو جانو جگر کیسا لگے گا, گھر کیسا لگے گا, گھر پیارا لگے گا, بڑا اچھا لگے گا, بڑا پیارا لگے گا, بڑا اچھا لگے گا. جب دور سے ہی اتنا ہنسی, جب دور سے ہی اتنا ہنسی, گنبد خضرا, جب دور سے ہی اتنا ہنسی, گنبد خضرا, इस पार में ऐसा तो उधर कैसा लगेगा। اس پار, আমার লগে কও না, অত ভালা লাগে। اس پار میں ایسا تو ادھر کیسا لگے گا۔ আল্লায় তো হুনরা, ইটা লেখা অর। اس پار میں ایسا تو ادھر کیسا لگے گا۔ लगेगा, बड़ा भाला लगेगा। मैं नजर करो जानो जिगर, कैसा लगेगा। ऐ ताइफ काबा, ऐ गुंबद खजरा, ऐ नाजिर रोजा। সুবহানাল্লাহ নাই? অইছে না? বড় করি সুবহানাল্লাহ। ऐ ताइफ काबा, ऐ गुंबद खजरा, ऐ नाजिर रोजा, तस्लीम मेरा ले जाना दरबार नबिया, तस्लीम मेरा ले जाना दरबार नबिया। घर कैसा लगेगा रे, घर कैसा लगेगा, बड़ा प्यारा लगेगा, बड़ा अच्छा लगेगा। আল্লাহ তাআলা আরহামার রাহিমিন। এলাহি, খাবে নবীজির সঙ্গে মুসাফা করাও, গুনা সাফ করি আমরারে, আ-, আরফাতে পৌঁছাও। এলাহি, বয়তুল্লাহ শরীফ আমরা সকলরে তওয়াফ করাও, গুনা সাফ করি আমরারে, আরফাতে পৌঁছাও। এলাহি, আল্লাহুম্মা আমিন। এলাহি, খাবে নবীজির সঙ্গে মুসাফা করাও, গুনাগারের মনের আশা আপনি ফুরাও। এলাহি, আল্লাহুম্মা আমিন। ভাই, এখন যে ঘটনা নবীজির কইতাম, আর যে রিওয়ায়ত করতাম আপনারার সামনে, হাদিসর ওজাহত করতাম, বয়ান করতাম, তর্জমা করতাম, আপনারা সাবধান অইযউক্কা, পয়লা সাবধান, সাবধান। I am ready, your body. I am ready, your body. খেলা হবে, কও ইনশাআল্লাহ। আল্লাহ, কিওর খেলা? আল্লাহ রসুলর। বাজারি খেলা নায়। কিওর খেলা? আল্লাহ রসুলর এশকর খেলা। খেলা হবে, কও ইনশাআল্লাহ। আমি এক স্লোগান দিয়ার, আপনারা লগে দিলে ইও খেলা অইযিবো ইনশাআল্লাহ। আসমান জমিনও আলোড়ন অইবো। আমি এক স্লোগান দিয়ার, আপনারা খালি কইও, "নমাজি মানুষ জিতিল, জিতিল রে, জিতিল।" আল্লাহ, আপনার বন্দা অকলে তো এখন বুঝরা না, যখন আমি কোরআন শরীফ পড়িয়া তর্জমা করমু, তখন বালাও লাগবো আর সওয়াব অইবো, কউক্কা ইনশাআল্লাহ। ও আল্লাহ, আল্লাহর রসুলর খেলা হবে, কও ইনশাআল্লাহ। আমি কইমু, "জিতিল রে, জিতিল।" খুব প্রেমর সহিত কইও, "নমাজি মানুষ জিতিল।" হুনছো নি? সুন্দর করি, অউ যে গোয়াইনঘাটি হুজুরে কইন, "আস্তে না জুরে" কইন না নি? ওলা লেন দি কইও, এজা দি কইও, মজা দি কইও। "জিতিল রে, জিতিল।" আল্লাহ, আপনে অখানতা হুনো, আর ডাইন কান্দর ফিরিস্তায় তো বালা কুন্তা করলে লেখইন। যততা করমু, যততা জপিমু, অনু এন্ট্রি অইবো। আর গুনা করলে বাউ কান্দর ফিরিস্তায় লেখইন। আমি এখন যেটা স্লোগান দিয়ার, ইগু গুনা নি? ইগু গুনা নি? ইগু সওয়াব। 18 পারা, সূরা আল মুমিন। আমি পড়িমু, বাদে আপনারার সামনে তফসির করমু, তখন বুঝো পড়বো। আরো একবারতা দিলাও, আমি কইমু, "জিতিল রে, জিতিল।" আপনারা কইও, "নমাজি মানুষ জিতিল।" জিতিল রে, জিতিল। জিতিল রে, জিতিল। আমার আল্লাহ রসুল বানাও গলের মালা প্রাণ কুকিলা, আল্লাহ রসুল বানাও গলের মালা। কও সুবহানাল্লাহ। অউ অতা আঞ্জন মাঞ্জন দিয়া, রাইত মোবাইল থইয়া, বেশ নায় 10-12 বারতা আল্লাজির নাম লইয়া, এখান হাপ্তা কইছি রে বা, 7 দিনে হাপ্তা অয়, 10 ঘন্টা, 2 ঘন্টা, 3 ঘন্টা, আধা ঘন্টা কইছি না, মাত্র 2টা মিনিট আল্লাজির অউ নামখান লইয়া ঘুমাইয়া দেখিও, আলী আহমদরে ফোনর মাধ্যমেদি, নেটর মাধ্যমেদি কইও, "ও বা, মিছা মাতরা বেটা, মিছা মাতিলায় কেনে?" রব্বে কাবার কসম, রাইত আল্লাজির নাম লইয়া হুতিয়া দেখো, ওলা মজা লাগবো, ওলা মজা লাগবো, ওলা আশিক অইবায়। আল্লাহ, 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 کیا مزیدار نام ہے۔ আল্লাহ, আল্লাহ, আশিকো কা কাম হে। আল্লাহ, আল্লাহ, নামটি সুন্দর। ও ভাই, আল্লাহ, আল্লাহ, নামটি সুন্দর। জগতি জুড়ালে আল্লাহ আমরারে নেও না নবীর দেশ। সব দেশ হইতে ভালো হইল নবীর জন্ম দেশ। کیا نام محمد پیارا نبی، جس نام سے ہم نے کام لیا۔ ভাগ্য বালা, কার উদ্দায়, কাউরে বাফলা ঠাকুর চিনো না, ঠিক আছে নি? তালা খেলারে রে চাবিয়ে মাঠাই, হ্যাঁ? মুলো নাই উরি খেতিয়ার ফালো লইয়া গুতাগুতি, মুলো নাই ঘর আর ফুবেদি দুয়ার। কার মিরাশে মিরাশ জানে, কার বা জামির খে করের দোয়া। ভাগ্য বালা, আল্লায় ইমানর মতো নিয়ামত দিছইন, মুমিনর ঘরো ইসলামর রঙে রঙাইছইন। আর সব থাকি বড় নিয়ামত, আল্লায় আমরারে নবীজির উম্মত বানাইছইন। আর অউ নবীর উছিলায় আইজ বেটাগিরি করিয়ার। রাইত আল্লায় ডাকিতরা, আইয়া কইরা, "খান, থুড়া জিকির করার।" আমি কুল্লুর কুল্লুর আইফোন লইয়া পুল্লুর পুল্লুর করিয়ার। আল্লাহ বেজার অইবা না খুশ অইবা? না, না, মোবাইল অকু লইয়া যে অউ সময় ছবি আর গান দেখরায়, আল্লাহ বেজার অইবা না খুশ অইবা? আর অউ সময় যদি বেশ না, বেশ না, এক 10-12 বারতা খালি লা ইলাহা ইল্লা, আগে কইছি না? আল্লায় অউ অত বড় এক মুখ বানাইয়া কিওর বেজার অইতা? আল্লাহ খুশ অইয়া আর কইবা। আল্লাহর অউ অত বড় মুখ নি, যত বড় দেখাইছো? আল্লাহর নাক, মুখ, কান সারা আছে, তবে কিলা আছে ইটা আল্লায় জানইন। অউ আল্লাহ খুশ অইয়া কইবা, "দেখরায় নি? ও ফিরিস্তা অকল, আমার আরশে আজিমর ফিরিস্তা, তুমিতাইন এবো বনো নি?" বুলে, "জি।" বুলে, "তকবির দেও, তকবির দেও।" অউ তারা তকবির দেইন, "ইনকিলাব জিন্দাবাদ।" কও সুবহানাল্লাহ। বিভিন্ন আরবিতে ওয়েলকাম জানাইন, "মারহাবা, সাদাক্তা ইয়া আব্দুল্লাহ, মারহাবা, মারহাবা" জানাইন তারা। তকবির, অউ যে আমরা স্লোগান যেগু দেই, ইগু বালা কথা, কিন্তু যে ক্যান্ডিডেটে, অউ আর নানি অখন নির্বাচন, ই চা এক কাপ খাইতা করি, টেকা 500 খাইতা করি, নমাজ পড়ি আনা পড়ি, ক্যান্ডিডেটরও নমাজ নাই, আমারও নাই, সারা দিন বেনমাজি উদ্দিন গিয়া ঘুমাইছইন এড়াইল খোলার খোলে। আর এর বাদে রিজাল্টর দিন হুনো তাইন 150 ভোটে ফেইল। তাইন পাশ খান থাকি করতা, তানও নমাজ নাই, তুমারও নমাজ নাই। এই সেই মানি না, আপনার জান দিলাইমু লিল্লাহ, ইনকিলাব জিন্দাবাদ কইন না নি? আর রিজাল্টর বাদে হরা উদলাইয়া বেআইন সুকুম বুদায়। ইলা অয় না, না? আলহামদুলিল্লাহ, পাশও তো করইন। কিন্তু আমার কওয়ার উদ্দেশ্য ইটা নায়। নমাজ পড়ো ভাই। অক্ত অইগেছে, 2 রাকাত নমাজ পড়িলাও। 4 রাকাত, 17 রাকাত নমাজ আনিবা। আইচ্ছা, হুনছইন নি, একটা কইতাম নি? পয়লা টান এগু দিলাই। না, বক্কা টান দেওয়া যাইতো নায়, 5000 যেইন দিবায়, আমারে নায়। জাতে মোল্লা নায় নি? মোল্লাইন্তে পয়সার 1000-ই নোটর কুনা দেখলে বাবা পাগল অইযায়। আমারে বারো তো একে একবার টেকা দি দেখাই দেখাইয়া 3 মাইল আটিয়া নিছে গিয়া। খালি ওবায় আত হারায়, খালি ওবায় আত হারায়। বুঝছো? তালবা মানুষ আছলাম, কইলাম, "খালি বে আত হারাস কেনে?" বুলে, "জি না, আপনারে বাড়িত নিয়া যে পয়সা দিতাম, আব্বায় দিছলা, খানো থইছি তুকাইয়ার।" কইলাম, "যা, অলা খালি আত হারাইস, আমার বালা লাগে।" গেছে। তিন, এখন হউ মিয়া সাব না নিবা? টান দিমু। এক টান আগে দিলাই না নি? আর বাদে যে ঘটনা দেখো কইতাম নি? কার মিরাশ, কিন্তু ইতা সারা কথার মধ্যে সওয়াব আছে ভাই, ইয়াদ রাখিও। আমি সব আমার আল্লাহ, আল্লাহর রসুলর মাত মাতিয়ার না নি, এশকর মাত মাতিয়ার। আমি অশ্লীল ভাষা করিয়ার না, আমি কমিন্দি করিয়ার না। অউ বাংলার জমিনো দুখ লাগে, অশ্লীল কমিন্দি ভাষা দিয়া মানষরে বুঝাইতে গিয়া কমিন্দি ভাষাও আনরা, যে একটা না আনলেও অয়, বড় এক ওয়াইজ, নাম লইতাম নায়। তাইন আমার বিরোধিতা কররা, তাইন কইতরা না, হুজাই যেনু ইনু যাইতাম নায়। কেনে, আমি তুমার কিতা ভাত কাড়িয়া নিছি, সমস্যা কুথায়? আমি তো কুনু অশ্লীল ভাষা করিয়ার না, আমি এশকে আল্লাত মাতিয়ার মানষরে বুঝাইতে। আপনে তো কমিন্দি ভাষা মাগিত কররা, আমার গেছে ভিডিও দলিল আছে। বড় আলিম। উঠিয়া, উঠা থাকি লামা পর্যন্ত বিনোদন দিরায় মানষরে, দেও, বালা কথা। কোরআন হাদিসর মাথা হাতো বুঝাইতে করি দিরায়। আমি তো অশ্লীল ভাষা করিয়ার না। হুজাই যেনু যাইন ইনু আমি যাইতাম নায়। হুনিয়া কতখান দুখ লাগছে আমার, আমার সামনে মহতমিম সাবে ফোন লাগাইছইন, "আপনে আইলা না কেনে?" বুলে, "হুজাই যেনু যাইন ইনু যাই না।" সবর করছি আর কিতা করমু? আমি কিতা করিয়ার? আমি না জমিন কাড়িয়া নিয়ার, না আপনার ভাত কাড়িয়া নিলাম, না কিতা করলাম? ইতা পারে না, আমি মুসাফির। বিরোধিতা করিও না ভাই, বিরোধিতা করিও না। পক্ষত আইচ্ছা মাতিও না, দরকার নাই। লাখ লাখ বাংলার মানষে পক্ষত মাতিতরা, মায়া কররা, আনবা। আপনে পক্ষত যদি কিচ্ছু মাতইন না, বালা লাগে না, তে আমার বিরোধিতা অন্তত কুল্লুম কুল্লা করিও না রে বা। আমি মেহমান মুসাফির। অউ হুনউক্কা, কে কইছইন? কে কইছইন? কে কইছইন? কার মিরাশে মিরাশদারি টের পাইবা একদিন। অউখান আমার ওয়াজ আপনে নষ্ট করিলাইছইন, যেনখান কইছইন। আমার মিজাজ জানইন নি আপনে? আমি প্রসঙ্গে অনো এক লাত এগু খাইলাম, মুলকর এগু খাইলাম, দুখ একটা পাইলাম, এইটাও যদি প্রসঙ্গে কই না, তে ই মানষে মনো করবো, মনো কয়, যেগিয়ে ইতা করের, ইগুর লগে মনো কয় মুখ নাই, জিব্রা নাই। আমি সংক্ষেপে কইছি না আগে, যে আমার লগে মুখ এখান আছে না নি, জিব্রা এখান আছে না নি? আমি মাতি না, অউ কারণে মুসাফির। আমি আল্লার গেছে দোয়া করি, আল্লায় তানে বুঝর তৌফিক দেউক। ইতা তো হকল দেশো আছইন ভাই, ভাত যত বালা করি খাও, দস্তারখা বিছাইয়া দুই চাইরটা পড়ে না নি? বিদায় আমি আর কুন্তা মাতি না। আমার আল্লায় কইছইন, "ও আলী আহমদ, তুমার কেউ বিরোধিতা করে, তুমি বালাই বালা সুন্দর আলফাজ দি জবাব দিও, তুমি বাদ আলফাজ দি দিও না।" বিদায় আমি কুনুখানো কেউর লাগিয়া বুরা কথা দিয়া, বাদ কথা দি রিপ্লাই দেই না, দিতামও না, দেই না, দিতামও নায়। এর মতলব নি যে অনো গোসাই এগু হামাইছে বা এক দুখ পাইলাম, অউ বাংলার যারায় মায়া করইন আমারে, এরারে কইতামও না নি ইঙ্গিত ইশারায়? আমার ভাই অকল, খলিঞ্জা আলী আহমদরও আগে, আপনারারও আগে, হকল প্রাণীর খলিঞ্জা সিনাত থাকে, কেউরর ফিটিত নায়। এক গুল্লিয়ে দুই শিকার, এক গুল্লিয়ে দুই শিকার। দেখরে ছোটো মুটো বেটা, আমার আল্লাহ এনাফ। কেউ কুনু খাদিম, কুনু চ্যানেল আমার লাগে না। কিন্তু মাত অইলো আমি মুসাফির মেহমান, মুসাফিরর ভাষা থাকি বাদ ভাষা আইতো না, আল্লাহ বেজার অইযিবা। অউ আল্লাহ বেজার অইতা না করি কুনু বেটারে আলী আহমদে পরোয়া করে না। আমি নবীর হাদিস পড়ি আর নেটো দিও রে বা, নেটো দিও সুন্দর করি, দেও নাতে বদদোয়া করমু। لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. আমি মানুষ ডরাই না, আমি আল্লাহ ডরাই। আর নায় অতদিন থাকি যত প্রাণী, সারা প্রাণীর খলিঞ্জা, খলিজা, সিনা আগে থাকে আগে, কেউরর ফিটিত থাকে না। বিদায় আমারও সিনা অনো ইনশাআল্লাহ ইয়াদ রাখিও। আমি আমার আল্লাহরে ডরাই। করো, করো আলহামদুলিল্লাহ, সুম্মা আলহামদুলিল্লাহ। অউ একটা আনেকু দিছি হুনো, কার মিরাশে মিরাশদারি টের পাইবা একদিন, ও মুমিন কর রে একিন, ভাগ্যর গুণে পাইছি আমরা মোহাম্মদের দ্বীন। ঠিক না বেঠিক? সারা দিন সারা রাইত যদি কান্দিয়া চউখেদি পানি এইতে এইতে শর্ট মারে, চকুর পানিয়ে শর্ট মারে না নি? যদি মারে আর রক্ত আওয়া ধরে, তেব কি শুকরিয়া আদায় করবায়? আল্লায় আমরারে অউ আখেরি জমানার নবীজির উম্মত বানাইছইন। যে নবীজির কথা কইতরা, নবীজিয়ে জুতা লইয়া গেছলা, নবীজির 11 বার মেরাজ অইছে। কয়বার? সরাসরি বড় মেরাজ একবার তা অইছে। উম্মে হানির ঘর থাকি বুরাক বান্ধিয়া থইয়া লইয়া গেছলা একবার সরাসরি বড় মেরাজ। জমজমও নিছইন, ডাইরেক্ট, বাইপাস নায়, ডাইরেক্ট সরাসরি, সরাসরি আপনার মেরাজ অইছে। একদম ডাইরেক্ট খাটিয়া কততা বড় অইছে, ইটা বেলেগ মাত, আল্লায় কুনুদিন ইতা মাতাইন। আমার ভাই অকল, অউ বড় মেরাজো নিয়া আল্লার নবীজিরে আল্লায় অনেক অফার দিছইন, তা থাকি একটা দিছইন, অউ কইয়ার অখন। একটা কইতাম নি? আল্লায় কইলা, "ও হাবিব, আপনে জুতা ইনু বারে থইলা কেনে?" বুলে, "জি অয়, আপনার আরশ, আপনার বেডরুম, আপনার সিংহাসন, আল্লাহ, আপনে যেনু থাকইন, কত সম্মানী জাগা, আমি জুতা বারে থই দিছি।" বুলে, "না, আপনে অত সম্মানী না নবী, আপনে অত সম্মানী, আপনে আইজকে জানি দেখো আমি খালিকো মালিকে আপনারে আমার বাড়িত আনি আপনারে কইয়ার। আপনে তো সম্মানী, নটর কুনু চিন্তা নাই। আপনার শরীরও সম্মানী, শরীরও নবুয়তি, শরীরো জুতা লাগার কারণে জুতা অখান নুরানি অইগেছে, আপনে জুতা লইয়া আইন।" মাতটা বুঝছইন নি? আল্লার নবী যে খুশ, দেখরা, আল্লায় কইতরা, আমি সম্মানী, আমার শরীরো জুতা লাগায়, খুশ অইবার আনিবা কথায়, খুশ অইবার তো কথা। আল্লায় কইলা, "আরো হুনতায় নি হাবিব?" বুলে, "জি, কউক্কা।" বুলে, "খালি জুতা নায়, দুনিয়া থাকি জুতার ধুলা বালু যেটা আইছে জুতাত লাগিয়া, অউটা আমার আরশ থাকি আরো সম্মানী অইগেছে।" অউ, অইটা সুবহানাল্লাহ কইলে নি বেলে লেলে করি? বড় করি কও সুবহানাল্লাহ। কারণ কিতা? বুলে, কারণ অইলো তুমি নবী নূর, সারা নবী নূর। তুমারে সৃষ্টি না করলে আমি কুন্তা পয়দা করলাম না। মানে, অত সম্মানী নবী, অউ এরলাগি জুতা অখান, রোয়াল অখানো কোরআন শরীফ লাগানির বাদে ই রোয়াল আর কেউ উড়িতো পারবো নি জুতা দি? বাদ জাগাত থইতো পারবো নি? কাপড় এখান দি অলা বস্তনি পেকিং একবার যদি কেউ করিলায় কোরআন শরীফ লাগে, অউ গামছা অখানউ বালা ধইয়া, বা ফাড়া লঙ্গি এখানও যদি অয় ফাটা, আর পাক করি অখান যদি একবার বস্তনি করিলায়, বস্তনি কইন না নি বাংলাদেশ? ই কাপড় ইখান আর বাদ জাগাত জীবনে ব্যবহার অইবো নি? কেনে? কোরআনো টাচ অইগেছে, কোরআনো। নবীজির সিনাত সারা কোরআন আছে না নি? নবী তো এমনেউ নূর, নবীর কারণে কোরআন। ও ভাই, আমরার ভিতরেও কোরআন আছে, আলামতারা আছে, আলহামদু আছে। ইখান মাদ্রাসাত কোরআন পড়া অয় না নি? হাফিজ সাব অকল আছইন না নি? আমার ভাই অকল, আমার বুজুর্গ অকল, তুড়া বাদে মাত মাতিয়ার আমি। অউ কইছইন, "ওগো নবী, আপনে অত নুরানি নবী, আপনার দুনিয়ার ধুলা বালু, জুতাও সম্মানী, আপনে তো সম্মানী, ধুলা বালু অউটা সম্মানী অইগেছে।" হুরুমুরু এক মিসাল দিলাম আপনারারে। কোরআন একবারটা যদি কেউ রুয়ালো লাগাই দেয়, ফাড়া তেনাত লাগাই দেয়, ই তেনারও সম্মান বাড়ি যায় কোরআনর খাতিরে। আমার দেখানি উদ্দেশ্য অইলো গি, আমরা আনা মাঙ্গিয়া, আনা খুজিয়া, আনা চাওয়ায় আল্লায় অউ নবীর উম্মত বানাইছইন না, বিদায় আমরার সম্মান আছে, সম্মানটারে ধরিয়া রাখা লাগবো। এবাদত কর, যে চায় তো করে। এবাদতরে পুঞ্জি জমাইয়া মাল কামাইলে আর চুরে যদি নেয়গি। আরে লাখ লাখ টেকা বিদেশ থাকি কামাইলে যদি হেফাজত করতে পারো না, তে আর কামাই করি। ডাকাইতে যদি লুটিয়া নেয়গি। ও মন বেপারি, জাগিলে না হবে ঘর চুরি, তুমি জাগিলে না হবে ঘর চুরি, ও মন বেপারি, জাগিলে না হবে ঘর চুরি। এবাদতর লগে অলা সজাগ থাকা লাগবো। ইয়ান দিয়ান ঠিক রাখিয়া নৌকা চালাইও, শয়তান খালের ডরে গেলে নাও ডুবাইবে চাইও। আচ্ছা, এখন হউ যে মেইন এন্টিবায়োটিক কইছিলাম, মাল্টিভিটামিন, অগু কইতাম, কিন্তু এর আগে থুড়া টেকা খুজিছিলাম, বেশ না, 1000 টেকি নোট এক 10টা দেও চাই। পয়লা একটা তা কইছিলাম, নগদ। আমি আবার হজরত নগদউদ্দিন সাব জিন্দাবাদ, খেয়াল রাখিও, বাকি না। 5000টা টেকা বিদেশি যেরা, পয়লা 5000 না 1000 কইছিলাম, ফাউরি গেছি। পয়লা 10,000 কইছি। আল্লায় যেরারে বিদেশি পয়সা দিছইন, নগদ 10,000গু টেকা দেউক্কা। আচ্ছা, 10,000 তো আর হকলে লগে লইয়া আইছো না, বিকাশো দিলেউ অইবো। বা কাইল বিয়ানে আনিয়া দিলে অগু নগদ ধরা যাইবো। যদি দেও না, বিয়ানে ঘুমাই যাও, মেসাব অকল যাইবা কিন্তু। আর ঘুমো থাকি যদি কও বুলে ঘরো না, তে নু খবর আছে। আমি বাকি আসলে লই, ডরাইয়া লই না। আমারে একজনে কইছে, "হুজুর, যেছাই কউক, গতবার যে 50,000 লেখাইছিল, ইকে দিছে না, এখন মোবাইল দিও, মানে ফোন ধরে না।" এর লাগি ডরাই গেছি আমি, বুঝছইন? আচ্ছা, 10,000 পয়লা কইছি, ই মাদ্রাসার লাগিয়া 50,000 টেকা কে দিবা, পরে দিবা। আল্লারে পাইবার লাগি ভাই। আর 10,000ই ডাক কইছি। আর একেবারে সংক্ষেপে কইয়ার বা, 10 জন মানষে 1000 দিলে কত অয়? 10,000গু টেকা। অউ কইলে অইবো আর একলা, হকল হকলে সুবিধা দিলাম, আমরার গেছে সুবিধা হকল হকলর আছে। 10 জনে 10,000 দিলে অইবো, একলা একজনে 10,000 দিলে অইবো, একলা একজনে 50,000, হেদিন এক বেটায় 1 লাখ দিলাইছে। উসমানীনগর বেটা, আমার এশকে গেছে, আমার মহব্বতে বেটা গেছে, আর জাপটা মারি ধরি দিছি। আমারে কানে কানে কইছইন, "ই বেটায় আপনারে অলা ভালা পাইন, এইন মালদার লন্ডনি।" কইতেউ আমি কইছি, "তে আর আপনে 1 লাখ দিলাউক্কা।" নগদ দিলাইছে বেটা। বাদর দিন দিছে। ও ভাই, একজন মানষে পয়লা 1000গু টেকা দেও না, থুড়া আমি হেরে দি জিরাই রে বা। মুজিবুর রহমান নিজগ্রাম 1000 টেকা। মুজিবুর রহমান নিজগ্রাম 1000 টেকা, মাশাআল্লাহ। আল্লায় তো নাম জানইন না নি? দেও। আমরার সভাপতি সাব। আমরার সভাপতি সাবে। 1000 টেকা নগদ দিলে। তান বাড়ি কানো? ও এলাকা। নারে, আর ইগু কে? মুজিবুর রহমান ভাই, নারে তকবীর। ভাই হিরো হুন্ডা মুজিবুর রহমান সাহাব। আয় আল্লাহ, আমরার সভাপতি সাহাবে 1000 টেকা নগদ দিলাইছইন, অউ বনো। আর মুজিব ভাই 1000। সভাপতি হিসাবে টেকা 10,000 দেউক্কা বা, 9000 বাদে দেইন যানি, কিতা কইন? নারে তকবীর। সাব্বাস বেটা আব্বাস, নারে তকবীর। নবীজির চাচাজির নাম আব্বাস, ইগু বড় ঢঙ্গর কথা নায়। অউ চাচাজির নামে এক মসজিদও আছে। আমার সভাপতি সাবর নাম কিতা? জাহিরুল ইসলাম সাব, এশকে আল্লাহ, এশকে রসুল, 1000 আমার আতো আইছে আল্লাহ। তান মা, বাপ, দাদা, দাদি, নানা, নানি, হউর, হড়ি, ভাই, বিরাদর, দেশে, প্রবাসে যত আছইন, সারারে সওয়াব দিও। আমি গুনাগারে তানে 9000র দাবি রাখিয়া তকবিরও দিলাইছি, সদনে দিছইন। আয় আল্লাহ, আপনে তৌফিক এনায়েত করিও দিবার, কউক্কা আল্লাহুম্মা আমিন। বেজার অইছইন নি? মাশাআল্লাহ। মাদ্রাসার পুবর বাড়ির হাফিজ কামরুল ইসলাম 10,000 টেকা দিবে। মাদ্রাসার ফুবর বাড়ির হাফিজ কমরুল ইসলাম 10,000 টেকা দান করবে। নারে তকবীর। জলদি, জলদি ভাই, জলদি, জলদি। তান ভাই আমেরিকাত থাকইন, তাইন 50,000 টেকা ওয়াদা করছইন দিলে, সভাপতি সাবর ভাই। হাসানি। কিতা নাম? জহিরুল ইসলাম। ইয়া আল্লাহ, আমেরিকাত থাকইন জহিরুল ইসলাম সাবর ভাই, 50,000 টেকা। নারে তকবীর। ই তকবীরে অইতো নায়। ইয়া আল্লাহ, হুজুর নু আইছো। নারে তকবীর। আশিকে রাসূলুল্লাহ, মহব্বতে নবীজি। আয় আল্লাহ, আরহামার রাহিমিন, রইসুল মুহাদ্দিস। যেতাউ কইমু কম অইবো। আয় আল্লাহ, আপনার অলি আমরারে যে দেখাইলায়, হক্কানি আলিম যে পয়লা উঠিয়া কইছলাম, অউ গুরুর কথাউ আলিয়া মতে ইঙ্গিত দিছলাম। আল্লাহ তান আওয়ারে কবুল ফরমাও, কউক্কা আল্লাহুম্মা আমিন। আল্লাহ তান সহবত আর তান নসিহত হুনিয়া আমলে সালেহ করবার তৌফিক আতা ফরমাও, এনায়ত ফরমাও, কউক্কা আল্লাহুম্মা আমিন। ও ভাই, আমার কথা শেষ, আর চান্দাও করতাম নায়। 50ও আইছে, 10 10 20 আইছে। হুজুরর মোবারক আতো দিবায়। আমি যে পয়লা বাতিল আর ভন্ডর কথা কইয়া কইলাম, হক্কানি আলিমর কইয়া বাক্কা আঞ্জন মাঞ্জন দিছি না নি? ও এরাও হক্কানি আলিম। আসসালামু আলাইকুম। জাহাঙ্গীর, ফ্রান্স প্রবাসী, 10,000। ফ্রান্স প্রবাসী জাহাঙ্গীর 10,000। ইবায় তাইন দিলা 10,000, ইবাড়ির 10,000, হিবায় বিদেশি 50,000। তে কত অইছে হিসাব করো না, 1 লাখ এগু অই যাও। কেউ নাম কও কেনে? হাফিজ নু কমরুলে কইলা 10,000 দিবা। খোয়া অইছে। আস্তাগফিরুল্লাহিল আজিম, আমি কইয়ার সারা নগদ মনো কয়। না, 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 10,000 টেকা নগদ, 10 জনে 10,000 দেও, জলদি দেও। আর নায় আমি মাঝে উঠি আটা লাগাই দিমু। হাছাউ অইলে কুনুদিন কই, 10 জন যুবক হে যারা হিরো হুন্দা অকলে আলী আহমদ না অইলে অয় না, 10টা আত উঠাইলাও। আচ্ছা, ওলা, ওলা উঠাইলাও। বুলে, "হুজুর দিমু।" মাইক ছাড়ি দিমু, মাইক ছাড়ি দিমু। 10 জনে রে বা, 10 জনে 1,000 করি। মাশাআল্লাহ, মাশাআল্লাহ। আল্লায় নাম জানইন, লেখার কাম নাই। ভাই, ওলা আরো নয়জনতায় কইলাও, নয়জনতায়। ইনো কয়টা আইছে? ও না, সাতজনতায়, সাতজনতায়। দুইটা আইছে, ইবায় একটা, তিনটা, সাতজনতায় কইলাও, জলদি কইলাও। ও ভাই, হুনো রে বা। আজাদ আহমদ 500 টেকা। আজাদ আহমদ, হুজুরর আতো দিবায়নি? ও 2,000 নগদ আইছে, জয়নাল আব্দিন। শাবাশ বেটা আব্বাস। মসজিদে আব্বাস হুজুররে মাতাও, মক্কার তাইফো গেলে ইনু নমাজ পড়ইন, মানষে দোয়া করইন। ও আব্বাস রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহুর নামে আমি কুনু জাত বিনোদন, আপনারা বিউ বাড়বার লাগি দেই না। আমি নবীজির চাচার নাম এশকে আল্লাহ, এশকে রসুল, এশকে আদম খাকি, আমি এশকে মোহাম্মদী অই যে আগে কইছলাম। اس پار میں ایسا تو ادھر کیسا لگے گا، جب دور سے ہی اتنا حسیں گنبد خضرا، گر گنبد خضرا، گر گنبد خضرا، اس پار میں ایسا تو ادھر کیسا لگے گا، اس پار۔ কইছি না নি আগে? খুব বুঝাইয়া কইছি ভাই। আল্লায় আমরার লাগি তৌফিক দেউক্কা। এক আল্লারে এক রাকাত নমাজো মাত আনছলাম, আমি কইয়া যাইয়ার গি ছাড়িয়া মাইক। কইছলাম না নি, বাদে পয়সা দিছলা। এক আল্লাহ লাগিয়া এক রাকাত নমাজো যুদি খালি রব 11 বার, তা অইলে পাঁচ অক্তর নমাজো 17 রাকাত করিয়া যে, ইয়া আল্লাহ, 17 রাকাত ফরজ যে ডেইলি পড়িয়ার পাঁচ অক্তর নমাজো, 5 দিনে অউক, 6 দিনে অউক, 7 দিনে অউক, 1 মাসে অউক, যেখানে সহজ হিসাব অইলো গি, এক দিনে, দিনে রাইতে 5 অক্তর নমাজ 17 রাকাত পড়ার বাদে রব কতবার কর? 85 বার নি? শাব্বাস, তুমিও আব্বাস, মাশাআল্লাহ। এক রাকাতো যুদি 11 বার অয়, আলী আহমদর গেছে হিসাব নাই। ও খালি লাগিয়াও আলহামদুলিল্লাহি রাব্বিল আলামিন একবার রব। রুকুত গেল আরো তিনবার রব, কমেও। উঠিল, সামিআল্লাহু লিমান হামিদা। বাকি তো সারা আল্লাহর তারিফ। সামিআল্লাহু লিমান হামিদা। আরো একবার কর, রব্বানা লাকাল হামদ। কয়বার অইলো? পাঁচবার। সজ্জাত গিয়া কমেও তিনবার। সুবহানা রব্বিয়াল আলা, আরো তিনবার। উঠিল, আল্লাহু আকবার। বইল, আল্লাহুম্মাগফিরলি ওয়ারহামনি। আবার সজ্জাত গেল, আরো তিনবার। 5 আর 6য়ে কত অইছে? এক রাকাত নমাজো যুদি মুহাম্মদী ময়নায় আর আল্লাহর পিয়ারা বান্দায় 11 বার খালি রব কইলাইছে, কবরো যেদিন কইবা, "ইয়া আব্দাল্লাহ, কুল মান রাব্বুকা।" অগুয়ার দম লইবো নি, দম লইবো নি? মান আহাব্বা শাইয়ান আকসারা যিকরুহু, আল মারউ মাআ মান আহাব্বা। যার লগে বেশি সম্পর্ক অইবো, তার লগে হাশর অইবো। ভাই, নবীওয়ালা তরিকা, মিনহাজে নবী, মিজাজে নবী, তরিকায়ে নবী, উসওয়ায়ে হাসানা। আল্লাহ, নবীজির গলগঠনে আমরারে চলবার তৌফিক আতা ফরমাও। আমার কথা শেষ। মামুন আহমদ 500 টেকা নগদ। ভাই, থই দেও, আল্লায় তো নাম জানলা, হুজুর আইছইন, বেয়াদবি অর। জি, এবাদুর রহমানে নগদ 3000 দিছইন। আল্লাহ, আপনে কবুল ও মঞ্জুর। ভাই, উঠলায় কেনে রে বা? আমার মাত পুরা অইছে না, তোরা বও না। আব্বাস হোসেনে নগদ 500 টেকা। আব্বাস হোসেনে নগদ 500 টেকা। ও আমার এখান মাত শেষমেশ হুনো। হাদিস মে আতা হে, পয়গম্বরে ইসলাম জনাবে মুহাম্মদুর রাসূলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামে ফরমাইন, "ইন্না মিন ইবাদিল্লাহি মান লাউ আকসামা আলাল্লাহি লা আবাররাহু, লা আবাররাহ, লা আবাররাহ।" ও ভাই অকল, বুজুর্গ অকল, ইতা করে ওখানে অত বড় মুহাদ্দিস, বাংলার ফখর, বাংলার আলো, নয়নর মণি, এক প্রদীপ, এক লাইট রে বা, কউক্কা আল্লাহুম্মা আমিন। ইলমর এক লাইট, এক প্রদীপ আল্লায় সামনে আনিয়া দিছইন। আমি বহুত দিন থাকি হুজুরর ওয়াজ হুনি, ইতা তাইয়াও হুনি। অউ গুরু আলিম অকলে, এই গুরু হক্কানি আলিম অকলে যুদি আল্লাহর গেছে কুনটা চ্যালেঞ্জ মারি দেইন, লা আবাররাহু, আল্লায় শর্মিন্দা করে না। এরলাগি ভাই অকল, বুজুর্গ অকল, অউ যে কওয়া অয় যেনো 40 জন মানুষ থাকইন, ইনো একজন অলি থাকইন, অলি আল্লায় চিনে না। ও আমি আলী আহমদে কইয়ার, কাল কিয়ামতর দিন দেখবায় যুদি আল্লায় মায়া করইন, অউ গুরু মানুষ আল্লাহর ওলি অকল। আল্লাহ, হায়াতো দৌলতো মালো তুমি খাইরো বরকত দেও। ইতা তো আপনার, হ, আমি কুনদিন একদিন টাইটেল এগু দিলাইছি হুজুরর। অত হাদিস মনে কয় সারাউ আল্লাহ, ইতা ইলমে অহবি, ইতা কসবি তো আছেও, ইতা ইলমে অহবি ভাই অকল। ইয়ে সাআদত, ইয়ে সাআদত দেওবন্দর সদর ঘাটিত লেখা, বজুরে বাজু নেস্ত, তা না বখশদ খুদায়ে বখশিন্দা। আমার তো ডর মালুম অই যায়। আয় আল্লাহ, অউ গুরু হক্কানি আলিম অকলর সহবত লইয়া আমরারে বালা আমলি বা বনি জালা আল্লাহ তৌফিক এনায়ত করো, কউক্কা আল্লাহুম্মা আমিন। আমি মানুষ আটাইয়া কিছু যেতা চান্দা করি হুজুরর খাতিরে, অলাউ সময় নিছি কি আর করলাম না। হুজুরর আতো দিবা, একর বুঝা দশর লাঠি অই যায়, খুচরা চান্দা যেগুন করি আমি, ইতাত বউত বরকত, বাদে অতটা অই যায়। যাই হোক, আলহামদুলিল্লাহ, সুম্মা আলহামদুলিল্লাহ। আল্লাহ, আমার ভাগ্য বালা, আমরা গোটা বাংলার এক আলো, বড় বড় নক্ষত্র অকল ইলিমর, তা থাকি সর্বস্তর উচ্চ এক নক্ষত্র। আয় আল্লাহ, হায়াতে তৈয়বা দান করো। তা হুজুরর আহলো আয়াল লাগি, ইয়া আল্লাহ, আল্লাহ, কানাইর ঘাটে নূর ফুটে, নামে দূর দূর রে সোনার বায়মপুর। অউ বায়মপুরি হজরতর মাদ্রাসার রইসুল এক মুহাদ্দিস, কউক্কা আল্লাহুম্মা আমিন। আছলা আগে। আয় আল্লাহ তাআলা, আয় আল্লাহ তাআলা, বাংলার সহি তোমার নেক নেক আলো যারা ইলমর মরকজ লইয়া ঘুরিতরা, এরার জিসমানি এবং যারা দুনিয়া ছাড়িয়া আলমে বরজখো গেছইন গি, এরার রুহানি ফয়েজ দি আমরারে ফয়েজিয়াব করো। وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.